Champion breakfast this morning. We have here baigan and aloo with channa and saltfish, kuchela, sada roti, coffee to wash it down, and two pink Kiss cake on the side. Talk nah. Let's see how this goes. Very tasty. Going down good, going down good. Good food, good food. Coffee to wash it down. Must have a taste of the Kiss cake. Pink, favorite. Fresh and nice. Sweet, creamy. More coffee. Going down good, going down good. Good food, good food.